Hello ripengrang, a·gilsako janggi tanganio mande beben chonnikako man·o namen encourage an·tangtangko moral down ong·e nika. Indimangba je manderangan chonnikako man·a, chonnikako man·gipa manderang bil gnang. Aro uamango chu·gimik krengna gita skanirangko didiatani gitasan ong·aia. Bang·bata manderangan agantoka. Chonnikani gimin anga chanchia, mande skako chonnikani gimin. Chonnikako man·gipa mande kangal ong·angenga, neng·nike janggi tanga, ia ong·ja. Indimangba je manderangan chonnikako man·a, ua saldoanikoba man·a, chu·atanikoba man·a. Indiba na·simangara mai dake nika, anga an·tangde je manderangan chonnikako man·a, chonnikako man·gipani dal·anga chu·angako bang·en nikjok aro da·oba nikenga. Uni gimin chonnikako man·a beben mandeni gita altuade ong·ja aro chonnikako man·eming nang·ni gisik ka·tongo uamangni chonnikgipa kattako ra·chakna altuade kamde ong·ja. Indimangba chonnikako man·gipa mande gadang gadang bite donga romo, step by step donga. Indiba chonnikako man·e rona nangchekanide ong·ja. Indimangba basakoba indiken mandeni gita an·chingara mandeni janggi tangako niateming kampis ong·a. Kampis ong·a means-ara mandeni janggi tanganiko niateming an·chingara ia mandede indiken cholnijawa, indiken dongkamaigengipa dake an·chingara basakoba mitake agane dake roanirangkoba an·chingara dakronga. Uni gimin joton ka·ani mandena mamingba gualani dongja, indimangba chonnikaniko man·o mande joton ka·ani chu·gimik nang·o bil dongskana gita nanga. Mitela sakantikon.